Sa mih wa thong kroi yut, ta mih wa thong kroi yut tu mong ta na ta sap Cham pan pan doi doi pingu bunga pa pen doi pingu Việt Nam VTV5. Pa thau ta mih wa, ta no ngă pru hamo ta nơh pa ni kan Quảng Ninh năn, hu ka nô ôp prong ta lăm ka pru ngă băng ngui ta lăm ni kan. Mân ri tha pru ngă piă prong prang, hamo ta nơh ô tô năn, tu ka mơngŏ 1.400.000 kŏ pun pă ni kan ni, ploh tŏ tu tăn ha tai chong, yua ka ra ploh kôt tôi sam ân, tha mơngŏ 100.000 ra kei ngă păn tuôm ta nô chăm rĕ yau thun. Ni kan Quảng Ninh ha chat ta piă ha răng rat piai, yua ka vom ha lau cha kan đảng, kun 13 ka pru ta tăng, ka pa plei pi rau ni kan Quảng Ninh, kam thong kan tuôm ta na i nư, che tai pa chup cha ro pru ngă hamo ta nơh, tu tăn ka ha tai chong, yua mơng ngă pa ni kan ni. Yua năn ka ta nô hamo ta nơh pa ni kan Quảng Ninh, ploh ha chat yam ta yam cha ro, tui ka chalan, sam chih ka chăp pa kam thong ka chang khei la wang tŏ. Ri ta pla phơh klong chin ta mư, rai tiu ka mih wa, pă la rah la wang pa plei. Yom 10 thun ki lai ni, pop uih Đài Loan ploh mơng chưng tuôm ka ya hamo ta nơh na ta lau, yua pơm Sơn Dương, thành Hạ Long, Quảng Ninh. Ta rai ta pa mai chin ta mư klong ka mih wa, tŏ hu pa tŏ nim ngan năn ka ya OCOP 3 pa tŏ kan ni kan. Mơng vom ong Ân Văn Kim pa plei Đồng Đặng năn ta ta lăm tuôm mơng vom khom te pla pop uih Đài Loan pa ni. Hu la wang 2 heta ong Kim pla che 2.000 ka phun uih. Yuang ngui kan tuôm ta năn mơng krah ta mư pru ngă băng, yau thun mơng vom ong pĕ che 60 tấn poh, thong li ngai pa plei 20.000 đồng 1 kei. Tai tŏ ka kla ta piă chin ngă, mơng vom tŏ mơ mư 800 kôt đồng yau thun. Mơ ti thun tuôm pă ploh tua ta ni ong Kim tŏ ta li keh che ro tôi sam ân, nau ta mư ra wang pưn, che ta ta piă tuôm ka ya ha rong pa mai li ngai băng ngui klong. Ta ngă ram rat piai ka ka vom cha kan pơm Sơn Dương, ka pru chun ka tăng ka pru sa lei pun pla thun rong, che phơh klong ha nim li ngai ka ya, chun ka tăng ka pru cha ro ka ya OCOP yua pa plei, thong chang khei krăp kei đăng ka ya băng. Mơng ti 2 thun ni năn mơng vom ong Kim pian ta tăng the pla phun uih tui cham VietGAP, ngă tui yau tuôm ta năp pa tŏ. Sa lei mơng ti ta năp ngă ra kun ta pa VietGAP năn chang khei u la wang tŏ. Sam ta pa, ta li keh ka tôi sam ân mai ra wang, thong ka hu băng ka poh ka yau chi, la wang tŏ, ñu chang ngeh sam. Tep la pun uih tui cham VietGAP, pla pa chup ka mih wa pun hamo a lơ hu ka chin pa tai ngă ta piă. Yuang ngui kan tuôm ka ya kŏ ta mư chang khei hu nim. Mih wa pun hamo chang kang pa ka hu ka pru pap kŏ thong kan tuôm chu ka wau cha. Pia ti năn chang khei hu ka ha lau ya la wang tŏ. Ra ni nô ta lăm 130 heta pa uih Đài Loan yua pơm Sơn Dương năn hu 100 heta pla tui cham VietGAP. Ra ni khon ta la tŏ ta ngă the pla uih VietGAP pa la wang pơm Sơn Dương. Khon ta la ha cha chua pa kam thong ka tu băng ngui, thong ka pit tap mơng krah hamo ta nơh, ya tin che ta ngă pla uih VietGAP pa la wang ni. Ta ni ha chat pla hu mơng ngŏ 100 heta pa uih VietGAP, thong khon ta la ta pa tui chua pa kam thong tuôm ka vom ta nô, che cha ro uih VietGAP, pơh prong ta piă ta la pơm. Pia ti năn, ta kô la wang pla uih VietGAP pa ni, che chang khei hu nim chang yau la wang tŏ. Ngă băng hamo ta nơh chi, pa kam thong pru chang khei la wang tŏ. Na chat pa mai sa lô ha nim, pa kăp thong ka ngă yau pian. Tŏ prei phun poh klong, ha nim ya sam, li ngai pa plei ka chăp. Wak tâu ta ngă ta lăm la wa krăp kei đăng thong chang khei pru yau wa ka băng nuih. Ta pa ka pru ngă chi chi, krăp kei đăng ploh ta ta piă, ra kâu ra kun ka pru sa lei, chư ta lăm ka ta nâng ngă. Yua năn, tuôm ka ya hamo ta nơh ya chi, pa kam thong pru chang khei la wang tŏ, pia năn, tha kŏ ka ta hu ka ka vom ha lau cha kan đảng ni kan Quảng Ninh pa ta sang bom. Mơng ni năn ta ta lăm tuôm chi ni prong prang, ri ta pla chang khei cha ro băng ngui ka chăp wơh klong ha nim rai tiu yua pun pap. Ta lăm ka wak tâu ta pa, tuôm ka vom ha lau cha kan ni kan ha chat ta piă tuôm ha ra. Che tai pa chup ka pru cha ro hamo ta nơh tui chalan pi rau, krăp kei đăng khang ka chăp, li ngai klong, pa kam thong chang khei la wang tŏ, ri ta pla wơh klong chin ta mư rai tiu yua mih wa pa la wang pa plei. Che ni ti pi năn ha ram rat piai ta ploh yua ka vom ha lau cha kan ni kan, ka pru ta kô, pru pa chalan yua đảng, thong ka pru chang khei ka la wang tŏ, chang khei ka ya kan, thong a lơ ka pru ba cha yua cha na ngân. Tha ta lam kan tum bru ngă prong prang kŏ kata ni ta ta piă, năn ră răn ta tăng, tha la vang pă play, pă tăn jơlan ngă tui čam ka la vang tỉnh Y Mô, čă rŏ ha mô ta nơh sam. Puăn pap năn ha rat Y Mô thŏng ka vơ̆ klong pơ ni băng ngui, ta gô ka bru tâu ta piă, rô ră pă la vang pă play, čang khĕ ka tê ka tăng ka ia tâu ta piă, yua ka rong klang. Hơrăm rat pia ne hăčat ta ta pia ka ta prun, čĕ ka pia ta lăm nơh kan ta pă tui tŏ boh hu ka hơnim, hu ka sa hnưng hơrŭm čĕ ta ngă ka ră bru ta tăng. Thâo čang khĕ la vang tŏ. Na ta pia thŏng bru pă ta pia kan tum ta nă i nơh. Nơh kan Quảng Ninh hăčat pă sơh kan tum program tum ka vôm ta nŏ ngui ta mĭn krah ta mưh bru ngă ha mô ta nơh. Čĕ vơh klong ka ta kai kai prun ta trưk yuan tum ka ya ni. Yuan năn ta ni pă la vang nơh kan na hăčat ta tăng jơng kan tum la vang ngă ha mô ta nơh hữu cơ, tum la vang pla phun ka yau bang pua VietGAP. Mơ̆ng ngŏ ta kai kai srah kan tum ka ya ha mô ta nơh nao ta lau. Hă ta yau ka la vang pla pơtai hữu cơ thŏng la nơh 45 heta pă tỉnh Uông Bí, thŏng tỉnh Quảng Yên. Thŏng phun pơtai yom hu 7 tấn 1 heta. Klong ta pă bru pla rơkun yom hu 1 tấn 1 heta. Li ngă pă play jang klong mơ̆ng ti 10 tăn 15% pơkăp thŏng brah pơtai ngă tui ka ta năp klă. Mơ̆ng ti năn jên pă ta mưh ta kô mơ̆ng ti 10 tăn 30% pơkăp thŏng ta năp ngă yô pian. Ta bru prong ta pă năn, bru ngă ni ôh ngui ka ču wao, ôh ka khă ka hóa học, ču ka čang khĕ phun pla. Yua năn pă mai rơlô hơnim, ka pŭn ha mông, pă čŭp khĕ krăp khĕ đang kŏ pă play ta pia yua ka ya čang khĕ hu la vang tŏ. Thŏng ka la vang pla kuê hu kơ pă tua huyện Đầm Hà thŏng Tiên Yên hăčat, u rang pă tŏ năn tŏ tăn čam châu Âu. Tui năn čĕ klong tŏ mưh plâu heta thŏng năn hăčat ngă. Thŏng ka 10% la vang pla kuê mơ̆ng ngŏ la vang pŭm, khon ta la năn hăčat tŏ hu ka bru ngă ka tui čam hữu cơ. Vang tŏ ta năn khon ta la hăčat pă sơh ka mĭ va ta kô bru ngă ka tăn 20%, thŏng ka vơh klong jên ta mơ̆ng ti 30 kôt. Pă play Phương Nam tỉnh Uông Bí nă ka vang năn, rơlô thŭn ni năn u rang pla vải, ta thă ka yôn hăčat čĕ mă tăn ngui ka ta năp VietGAP ta mưh bru ngă. Yua ka ngui ta năp ngă ni, khon yô hu rơlô pua hơnim, năn phun pua, li ngai ka ya pă pia, hơnim pian ta kô pia rơlô, pơkăp thŏng ka ta năp ngă rơkun ta lŏ tih. Mơ̆ng ka vông Nguyễn Văn Hồng, yom hu ka tha kôt thăm tơ la vang ta nơh pla vải, thŏng ka tăn tâu ču plâu phun hăčat, pre ka bang pua. Ngui ta năp ngă VietGAP ta mưh ngă, yau thŭn mơ̆ng ka vông ung hu ka 7 tơ̆ng pua. Ngă bang tui ka čam VietGAP năn pua hơnim ka mĭ va năn a lơh ka jên, bu ta pia phun pua klong ta pă. Yua pia năn tum ka ya ngă, yua ka mơ̆ng ka vông čang mơ̆ hu 3, 4 tơ̆ng, mơ̆n tŏ ung ngui VietGAP čang ta kô 6 năn 7 tơ̆ng ta thŭn. Jing yua ti năn năn pua ka vải pă play jang bun ta pă, pơkăp thŏng ta năp pla ta lŏ tih. Ka vôm pŭn ha mông play kăm thăm kan tuôm yŭt tăng kŏ ka vôm pŭn ha mông pơtơm prưn pă sơh. Thăm ka nă pă sang mông ka bru mông yơh, pŭn vải mơ̆ng ti tŏ mĭ va play čang khĕ ču mơ̆ng ti ču. Jing yua ti năn khon ta la tŏ pă jơlan ka bru ngui ču tu yau. Păn mơ̆ kan tum ta nă i nơh pă tŏ jơlan čuan nơh kan. Tin ung bi čun ka tăng ka bru čar rŏ ha mông ta nơh tŭt jơlan khĕ krăp khĕ đang li ngai klong. Pă kăm thŏng ka čang khĕ la vang tŏ. Tum thŭn čĕ ni năn ka vôm ha lâo čĕ kan đang. Pian thŏng kan tum ka vôm ta nŏ nă hăčat. Ta ri ta riêng pă jơlan ka mĭ va ngă vải. Tu čăm VietGAP čĕ phơh klong ka ha mông ta nơh. Hơnim ka ya, čĕ čang khĕ la vang tŏ. Yua năn ta ni mơ̆ng ngŏ la vang play nă hăčat hu 400 heta vải thă ka yôn ngă tui čăm VietGAP, ta lăm năn hu klong tŏ tua plâu heta hăčat pre bang pua. Vào năm 2022. Kon tơlah anăn tă pă tui pă jơlan kơ amĭ wa pơtŏm ngă tui čăm VietGAP. Tăn wăk tui anei anăn čang čuă pơkăm thŏng kơ bruă pla plêu yua anei kăn. Čĕ ngă thŏng pă jơlan kơ amĭ wa ngă ƀăng pla plêu tơbiă châu Âu thŏng Trung Quốc, tal êlâo ti pi mơ̆n, pơtŏm prưn năm mươi bruă ngă pơyua hlăm wang ngă wai hŭn hnim ngăn pơ hlăm wang Việt Thanh thŏng lăn nưng 30 hecta. Wăk tui tăn anăn kon tơlah hơčăt pơsơh amĭ wa čă sô̆ tơbiă pih kơ hlăm plei Phương Nam. Thŏng tuôm kơ tơnă ênưih djŏ tơpă hua nim tuôm tuôn čĕ anei bruă ngă hmâo tơnưh yua anei kăn Quảng Ninh hơčăt čă sô̆ tui yam klong pi râu, ngui tơdăp mơ̆ng nưng krah klong sam khơ thŏng hlăm wang dŏ. Tuôm čăm anei tă tơbiă yua kơ tơnŏ hmâo tơnưh yua anei kăn Quảng Ninh, biă anăn hơčăt tŏ tăn čăm pơtŏ tơbiă. Anŏ kơ čă sô̆ yua tơnŏ hmâo tơnưh, kô̆ tăn mơngŏ 4%, klong mơngŏ 1% pơkăp thŏng thŭn tal êlâo, hŭ mơngŏ 5% tơlăm GRDP kô̆ tăn yua anei kăn. Tơnap ngă yua tơlăm anei sơlei djŏ tơpă pơkăm tui kơ hơtai čŏng djŏ blang tơră. Tă ngă kơ hră mrăt biă yua kơ wơm hlâo čă kăn đang kơ bruă čang khĕ hlăm wang dŏ čang khĕ kơ ya kăn, tă tơbiă kơ prưn khăng kơ čăp čĕ hmâo tơnưh tă ngă bruă pơtŏ wơ̆t tui djŏ jơlan, pă tăn bruă čă sô̆ ñu kăn čăp. Ri tơplah wơ̆t klong sĕ tiŏ yua amĭ wa pă plei. Tơlăm wăk tui tăn anăn kon tơlah hơčăt tă pă tui tă ngă tuôm pơkăn jơlan hŭ čao. Tal êlâo ti pi anăn hră mrăt biă pluh yua kơ wơm hlâo čă kăn đang kon tơlah hơčăt tă tơbiă kơ bruă ngă prŏng prang mơ̆ng kơ bruă nao pơsơh pă jơlan kơ urăng pă plei sơlei čang jao kơ urăng ngui pă plei ču wao khă khăm. Kon tơlah hơčăt pơtă sam kơ bruă ngă hmâo tơnưh hữu cơ pă hlăm wang anei kăn tăn thŭn 2030. Tă ngă sam kơ hră bruă čang khĕ yua kăn ča tal êlâo ti pi anăn, čang khĕ kăn tuôm kơ wơm kăn tơnŏ khă khăm ču răm hlă pơsơh pơh prŏng. Tơlăm tuôm thŭn tal pă anei kăn Quảng Ninh, biă anăn pă hơtai sang mơ̆ng biă pơdrih kơ hră bruă čang khĕ hlăm wang dŏ. Anei kăn anăn hơtŭk hơtai sơnơ̆ng ôh kơ sơlei kơ hlăm wang dŏ, mơ̆ kơ bruă čă sô̆ ngă ƀăng. Čă sô̆ ngă ƀăng mơ̆ng nga hơčăt kơ čăp thŏng kăn čang khĕ hlăm wang dŏ kơ wăk tui mơ̆ng adei. Thŏng bruă čang khĕ hŭ sam yua anăn Quảng Ninh dŏ yăm tă yăm tă ngă sam kơ hơtai čŏng mơ̆ng čưng tha anei kăn ngă kơ rơh mơ̆ng ta pi râu čă sô̆ kăn čăp sa măn pơkăm thŏng čang khĕ krăp kơ đang kơ pă plei. Thŏng đei tơlăm tuôm anei kăn nao tơ hlâo tơlăm bruă čă sô̆ thăt jao tơlăm tơnưh rơya.